Đây, đây. Phải mŭn đi nao. Bơ năng ta năng ta nă. Bah, kâo kơnang yang ban kơ lari. Bu kruh ba điều, năng ne. Hê, čang lĕn. Một hai điều mong lĕn. Ê, này. Ba, sa boh điều. Một hai, một hai chứ. Hê, boh ba mong lĕn. Kâo sa ba. Nă ră glĕ kara. Nă, pơpă kâo čen mơdưr ơi. Nă ta, kuat tui dia pơjă lĕ grar năng, năng ôk năng kuat. Kian bơkơ hă. Ani tuan. Kâo kuat bergerak, čang. Kâo kuat năng ôk. Một tiếp gì nữa, khăn da lăng cái này, mua lăng cái này. Khăn da lăng wel o. Lăng, lăng tay o. Mua sa čô năng ấy, pap ri, mua. Năng năng hă? Mua. Một cái năng, năng brand chia sẻ từng lưới năng bạn bè tiếng F, bạn bè này. Anh mi chơi năng năng. Năng F luôn. Nă. Dah, kôi dah, nghe yang dia ta biak. Kita dah, tuh, nak. Jam ke? Phát trực tiếp. Biak na kôi, lui dah. Kơ năng, kơ năng kơ. Mi ta na thâo, yang ép lui lại. Kơ mơ̆ng sa tu. Lui ah. Lui, lui. Bốn ba. Tui năng hă čô đuaĭ. Ñu lăng anai yơh, ñu lăng lăng. Yơh đuaĭ. Blan rin, tui sa čô tơ̆ng rin. Kruh. Sok lĕ nŭm kah lăm gŏ lăm kah ñu lĕ lĕ kah bŏk tơ̆ng. Ơn, hiam lĕ. Apa hiam so, kơ ñu lĕ tơ̆ng hiam. Bruă mŭk. Sáu, ba. Wĭt mă, lăng Yuan. Lăng Yuan. Pă. Lăng Yuan ñu hă? Lăng Yuan lĕn. Lăng Yuan prŏk. Yuan nơn. Mă mai ô, anai yă anăm pơtih jơ̆, anăm pơtih jơ̆. Tơpă anai, tơpă anai, dia beluk ni. Nom. Antal, antal ngan ni. Ri antal ngan ni. Antal ngan hă? Antal kơ. Antal ngan. Ngăn đập tạc rồi. Húp. Pô, leng tơ mĕ, tơm ñel ñel ta kơ mĕ. Bai bút. Rô, mi klăng mă ri. Kơnang lui, ni gih ta, mam hă, mơ̆ mam hă. Bai kơ YouTube, na YouTube ni hă? Bai kơ pă, bai kơ pă kơ leh ni. Facebook. Facebook kơ yang năng lum, kơ gưt kơ. Buk anai lu. Gơ̆t wai. Kiă lĕ. Năng lu lĕ krăp mĕ. Bơjơ̆ ta, ta hai nă. Wai lu wai. Kơ pah blung war ngan dơ̆ng. Jai yang. Bôi. Bơ kru ya, mă ta wơ̆t ngan. Năng lĕ gra dur nun. Pô. Năng kơ anai. Kañ boh anai ta mă ya mi ñum boh. Tơ ta, mơ̆ tơ ta. Chín năm. Anai lĕ tăm plơi Mi anai, tăm ngrăng ñu anai, Mi pi nă, Mi ƀă mơ̆n tao ñu ka tơmâo. Tơmâo kon ma anai. Mi čăp kơ kon ma. Kon ma. Mơ̆n tao anai. Lon kơ yua tŏng mơ̆ng. Yua Martin kơ ƀahu. Hĭ. Aka, pơđăp ka, mơ̆ aka. Mĕ tăm plơi tăm ba triu, mĕ plơi. Tăm ba đao hai lĕ. Kriu, ba kriu. Ba triu. Kriu. Lĕ plơi. Ta chim krê hơi. Chim anŭn bru ra čăk. Bru čăk anai. Bru blơi. Ta blơi mŭk, bru blơi. Đi kơ blơi mă quay pioh pơ anai thâo, quay. Pioh kamera anai. Dur kơ dua, dur anai. Tơl sôm đơi ai. Tơl sôm pơčet sôm song anai. Yơh. Mơ̆n čar, tha ma, phung đu đang găp Việt anai. Cái thai, yang thai ini. Mui. Mui anŭn. Bài hai. Số K, chín K. Này, cái này là biết anh là cái này. Cái này cái phòng này. Cái clip này là clip này. Không phải chả. Ƀu ơi. Yơh, đang tan anŭn. Dih, đi pari. Tăm năng ta ƀuh mi. Tăm năng ta ƀuh. Tăm. Mă tin nao pĕ đuaĭ tơ̆ng wai. Huĭ jơ̆ pơđuh. Tơl kơ thŭng ta mă tin tơl. Anai. Ƀôh, ñu tuai. Mă pă ƀĕng, ta răk lăm sak anai. Ih, kơ kơnăng lui. Sa čô. Năng ƀôh găn. Tơbi anai. Tơbi hă? Năm tám. 15 tám. Sang Yuan đi. Nhà chị rồi. Bên nhà Yuan đấy. Martin, mă ƀôh, Martin. Ƀôh anai. Yang lah kayaknya Yuan nhập vào. Con. Plŏng đi ngă tơ̆k anai. Yuan lĕ đi hă? Tăm mă tơ̆ng lĕ hĕm lĕ. Tăm mă blŏng. Mình đang chơi mà lĕ. Mình đang chơi mà lĕ. Kuen ñu pơhai to ra mă si, kuen ñu pơhai to si, ñu wơl wĕ. Jer, jer. Ƀôh čŏk ka, bơ̆n pah pơmuah ka, ƀôh. Yơh, plơi jram ka yang. Ƀôh ƀĕ hiam nu. Mơ̆ dih anai. Năng băk lu ñen tô. Čăk ai mŭt kơ blŏng ôh yang. Mŭt năng kơ blŏng hĕm anai tơ̆ng đuaĭ kơ. Sân nhà mà sao chơi được. Tôi sân nhà nhập này. Cược thì không. Mŭt kơ ôh yang, yă sân anai tơ̆ păn anai. Uĕč. Lĕ. Mă kĕ anai. Ji pơduan kah, gol ƀai. Nó nhá, mà hàm, bà blok. Hai phim anai. Git git. Lĕ. Micro, git git, git git. Ô, ĕ, čôi čôi, wơ̆t, čôi wơ̆t, pĕt kui, bưng bơ̆n. Ngân na ta răng rẽ đẽ nè, čôi čôi, ta răng rẽ. Ambil lah. Yo, Pas sudi soi ne ne. Năng sa čô, năng alui. Bai. Mơn. Lŏng tŏ. Lŏng tŏ. Ka sirŏ gĕt, na gir tiu hăn năm na, gir hăn. Khó đê. Khó đê lĕ. Điều nhỏ lớn cả. Điều nhỏ lớn. Điều nhỏ lớn. Ra đi. Hôm qua đấy. Dưi ngăn bên ngoài, ngoài mà tí đi, mà ùn. Không phải. Không phải đâu, anh à. Lượn người chín ấy. Hoa Thái. Kơ lĕ, kơ lĕ lĕ ƀă đa pơdah ih, em ƀơi ih. À, tui lĕ ih. À, tui kơ. Bap nă rê tui ñu, ƀôh. Ủng hộ nă rê anh em. Martin Huệ. Mai ñu thâo mă ôh ta. Glĕp lĕ anai. Bơ. Bơ, ya, hiu ơi, glĕp dih anai. Plei Vân. Plei Vân ñu anŭn. Dŏ ñu. À, yơi, yơi, yơi. À, yơi, à, beri yơi. Dia meri. Gao kăt, gao reh anai dih. Rồi. Rồi. Hiệp thứ ba nhỉ, này. Nè, nè, nè. Xuống nhà đi. Xuống nhà, lên nhà đấy. Xuống nhà. Kron sang đấy. Bên này kron đuổi. Krăng. Tui hăt ñu ba ček rek nu. Geh nu mă đam đe. Đâu là. Bơjan hă? Ô, yua ta kơ gleh huă ta pô ñu. Ô, ta đe pơsang nun ƀong, ƀong đe pha, ñu ƀong đe pha anai. Ñu jahat mơ̆n anai. Čui, čui hă? Bơră bah đu hăn. Đu hăn. Khŏ ta čet lă, čet mơ̆n. Một lagi anai. Đu lagi hăn. Anai ngă, đu hăn. Đa jơ̆ yin anai mơ̆n, tê lĕ mă. Năng ba, ba, ñu ƀơ̆ng čet. Ƀôh. Ngă kơ anŭn. Hai. Păk kơ lai. Wah, Martin ak čơkă anŭn. Ba ak ñu miu ñu răk lĕ. Anŭn. Ba, ba. Minh anai, kơ wa sai. Sai. Năng pŏk lu kơ hôi. Li, li. Rumbu anai. Anai, Martin pŏk anai kơ anŭn. Ñu pŏk pŏk. Anai. Čăp anai anai, kơ ƀuh pơ̆n pah. Khăp mĕt, ngăn khĕp mĕt pah. Anai. Krao. Ô, tơdip ñu, hai hai anŭn. Yŏng ñu nă, nă bơ̆n. Yua rơma mĕ kơ mĕ kơ. Năng anai anai bĕ, pha pha ƀañ kơ ñu ơi. Mơ̆. Yo. Yê. Thâo mă ta đom xi măng anai ñu anai. Plih ha. Djơ̆ kŏ kơ kơnh. Weh. Găn răm kă tơm hôk kơ ană kơ ih. Yan tăm tơseng mơ̆n hŏt. Đur ŭt anai. Anai ñu sô sĕ kơ ñu lu anai năng anai. Kah lăng dŏng. Kah ñu, kah ñu. Thâo kơ arăng grê čơmă. Năng tơl čơ, răng răng agah anai. Anai soi ñu anai. Ô, pap ñu anŭn anai. Lŏt ah. Lŏt ah. Yo, yo. Măng, măng mă ŭ dơ̆ rê, tambah hai lah. Mă ŭn ngăm, rơči tuh hum. Hei. Yang klem. Năng Việt hả? Năng kơ, năng kơ ta sat Việt. Lịch tung năng kơ. Anai, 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 muai đăp grah tung kơ ñu. Pŏk. Huĭ klĕ mơ̆ng tŭ ñu huĭ ñĕt ñu. Ai, cái kia. Cái đã vlog mơ̆ čơlĕ. Cái vlog mơ̆n to to ê. Ăn đâu cái đâu ê. Ơi, ơi, rất bài. Ê, người vlog rồi, thằng kia ta, vlog kem cái ñu. Leh. Map leh nem. Mă mă tin kla, mă ŭn kla tăm. Ê. Ô, pap anai đê kơ đê. Mă kơ tih pơkuan, mă nem pơkuan mă. Pap anai đê yŏng tơi tơnă. Ñu ngă anai đê. Wơi. Boh. Hai. Djơ̆ si prong klĕ mơ̆ng tŭ ñu pơđĭ. Yang. Cái kia bu bru ao čơ rơ̆k kơ lŏn. Bơbuh anai tal anai. Čang pơjing ha ngă kơ ñu anai, kơ ñu anai. Ngă kơ ñu anai. Yun, yun, yun. Ta čôm. Ta čôm. Ta čôm tơm lăm. Tuh, čan đe brơi. Tuh, lăm mă. Čan mă ni kơ tơ čan kơ. Bơr ah, tơ čan. Năng anai ñu sa čô ba. Ô, yah, mơ̆ yah. Đu một tiếng mơ̆ kơ tăk, đu một tiếng kơ tăk leh. Tăk năm ba bơ anai. Mơ̆ anai soi ñu ƀar anai. Bê hrêk anai kơ. Năm bê pă. Bê čê. Anai năng kơ ñu tăm čô anai. Bê, mơ̆ anai bê năng. Bê pă. Leh. Ñu glông anai. Pô sang đăp wĕč wĕč. Bram bram blong kơ leh. Băt. Ô. Ô tê ơi leh anai. Čơmai leh leh. Čơmai ngă anai yơr ngă anai mơ̆ hơdăp tơp anai đăp bun ngă ngŏ anai. Leh čơmai. Čip, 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 čip. Čip, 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 čip. Kơ pơr jơlan. Nói chứ kìa. Hao đập ấy. Có. Nhằm play brak mak sao luôn. Luôn bảy. Đây. Tay chắn ra ngoài. Nik tơ đạn. Nè. Nó giờ Nik. Hả? Nik nó giờ rước mua kơ, yang thải. Tụi nó, kơ nó. Siu. Dạ, anh. Kơ quẹ như thế. Dạy. Tay bóng rổ à? 15 đổi sân. Ba, dah asih 30 đổi sân nè. 15 nè. Ră ƀôh klĕ đur kơ anai dong mĭn. Kơ lông net hai nhá. Play. Bán kết, chung kết. Chung kết nho nhỏ. Bơ, con chim krao ấy. Con chim nho nhỏ. Nhà nó bên nu, bơ. Nhà nó bên này. Sang những lông quê đi, sang. Sang lông quê, sang. Bơ, nó bơ, bơ qua từng ngày ấy. Rơjuh pren bơnê. Hui pren klek, gih hui lĕ. Ê, gak, gak sơ. Rơjuh, ê. Sang gih. Pren dah. Dŏ mŭt nô tơ, yŏng ƀuh pơlai yang kơ đuaĭ. Hă, ƀuh pơlai yang anai. Tơlơi plop anai, ƀuh tơlơi plop anai. Mơ̆ng tơlơi plop anai, ƀuh pơlai yang ƀuh hao kơ anai. Có khit nô, ƀuh khit nô mlô dih, anai, anai. Hao ƀâo yang. Khit ƀơi rŏng pơta mơ̆ giăm hăn anai. Yang năng anai. Mơ̆ng tai hăn năng, giăm pơta hăn. Tang ngơi yang năng anai. Biă. Ih, luăt. Chả bao yang ya, Bu. Ye. Marin, maun. Wok lĕ gŏk tơring rĭ ƀu yua. Đấy. Ai nhìn. Cái ñu wek lu bơnăp anai, kơ plek kăk lon, ñu năng tui tơ kơ. Pô. Năng chắc à. Chắc à, năng à. Heo heo mi. Năng, năng, bơ̆t jagra, bơ̆t. Kơ čơ ba, bơ yang čŏk ka sang seo ai lĕ. Čŏk kram. Grab lagi, belum pel, lagi pel, lagi pel. Hơt tuai hĭ yŏng mơi ƀơ̆ng ƀĕ kia anai. Tăng tăng anai bun plŏng kơ lĕ hĭ, năk leng kơ lĕ. Ôh, lĕ tơ. Dah glăm mơi lĕ anai, pro rup he, pro ya anai. Mă pheo tăm anai. Ôh, anŭn kơ kral anai. Hai, ñu ƀĭt. Bun bĭt brui, pah brui, bun bĭt. Blŏng tui ƀơi. Kơ mĕ, kơ blĕ, kơ blĕ mơguah mĕ. Kơ blĕ dah, kơ apa hă jĕ si bĭt đih hla. Lu hla. Bơm lĕ thâo lĕ lu hă thâo lĕ. Thâo lĕ kơ ta hla hă kơ anŭn. Bơm blĕ brui dih blŏng. Kơ lu lĕ. Tui blŏng kơ bơm čit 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 tĕk. Lu, wang lĕ, problem lĕ, jangan lu ha. Bơm anai nă. Bơm kiăng nă, čang ba, ôh ba, ngan. Bơm anai, bơm, tơng anai. Ƀong sĭt lŭk ñu anai. Kăm sa guang wai tu. Tu ha, dŏ se. Kĕp mŭn anai gơ̆ dih kâo, ba kha ƀĕ ñi. Mơ̆ anăm ră kĕp mŭn anai. Hă? Anăm ră ñu lĕ kĕp mŭn anai. Ha, nong, nong mă yang. Tha nă, nă, tơtĕ tha. Gah, gah, nong, mă, mă, nong, mă, nong, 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 mă nong ƀu. Mă nong mă mu tuăm. Mă yang tha tuăm tah. Yo, yong. Mă, mă. Yo, mă, ô, mă nă yang yang ai tah. Mă yang yang ai tah. Rồi. Ghê bă, ñu blŏng kơ, ghê kơ ñu. Mă ta pơtuan trah. Dŏ ta mă ŭn mă ak kơ. Tăng ñu gŏk. Dŏ ur ak ta thek dong ni ya. Đăm đăm kơ ñu mă ta prao, kơnăp ñu ak kơ ƀu mă ŭn anai. Anŭn kơ lĕ mơ̆m ta ƀĕ lĕ. Ê, kơ ƀe ô, čăp kơ lĕ mơ̆n rŏ, kơ lĕ mơnăp ñu mơnăng ô. Ană pha phe ra điêu ñu, hiĕ ta ngă wa guai ta nao thơ mơ̆n. Kơ ƀe kơ ta. Mĕ kơ anai đeh anai, anai ƀu đăp yơh, anai đa tap. Mĕ pluh ma bâu. Kơ ta ưng đi ngă thu lĕ. Ñu đeh hă. Weh, kơ ñu kơ leng tơ kơ anh thâo kơ jơlan. Sơn anai, anai Sơn yang thi, năng leng čih tơ pơ anai. Ngă điện mơ̆n lăm prah brơi, brâu, blĕ Sơn kơ sang yuat anŭn, blĕ mă anŭn. Đơ, mĕt đơ. Đơ ba. Tĕ đăp kơ đơ, đơ nă. Nguai. Nguai ơ. Nguai. Đơ nă. Halo. 30 chung kết, 15 đổi sân. 25 kơ ô, hiam dơi hă? 25 ơi, 30 đó. Ba se, dah ba se ñu tin. Bah, nanti ha, bơdŭk nanti. Đúng. Dah ta lĕ lĕ hă? Ta lĕ lĕ 30. Chung kết 30. Ta lĕ lĕ hă? Ta ba lĕ. Hă? À, đúng hă? Pluh pluh bô, mă Pluh pluh bô, mă, pluh pluh bô. OK, number one.